क्यों रे अजय, कई करे? अरे कई नी भैया, मोटर बंद करी, अभी हाल ठेल भरी नी। अरे म्हार तो एक बात समझ में नी आ री यार, अपना खेतों में घास कित्तो हो रियो। अरे हाँ यार भैया, कई करा यार, इना साल तो अपन ने चारा मार दवा इतनी अच्छी लाके फेंकी, 5000 रुपया की, फिर भी कई भी नी हुओ यार, चारो मरियो ही नी। अरे हाँ रे, इना साल तो दवा गंज की फेल हो गई है, पर अपन अभी नी संभलिया नी तो सोयाबीन कटनी में अपने सोयाबीन तो मिलेगी नी उना घास में। हाँ यार भैया, कई समझ नी आ री यार, अब कई करा यार। तम को तो एक और दवा ले आए, दवा फेंक दा। अरे दादा, अबे उना सोयाबीन में दवा फेंकवा के उना सोयाबीन के मरवाओगे के, अबे तो सोयाबीन फूल पे आ गए। अरे यार भैया, कई करा फिर, कई समझ ही नी आ री यार, चारो पिल्ली पिल्ली बराबर हो गए। अरे तो तू असो कर, गांव में जा और गांव में से जितना मजदूर मिले नी उतना ले आ, आज अपनो है नी सारो चारो उखड़ा दांगा। अच्छा, चारो उखड़ा ला मजदूर करके। ठीक है भैया, अपना गांव को रमेश दा लेके गया था मजदूर, उनने उखड़ायो चारो उनका खेत को, पर वो मजदूर है नी नगद पैसा ले यार भैया। अरे दे दांगा उनके नगद पैसा, तू जा तो सही, जैसा भी खेत से बाहर हिटेगा नी ऐसे पैसा दे दांगा उनके। अरे भैया, वो पहले ही पैसा ले, खेत में लात नी धरे, उनका पहला पैसा हाथ पे धरे वाले हुई, वो असी के तम चारो तो उखड़ा लो, अन पैसा बाद में तो फिर गंजदा नेट दो। अरे हाँ, ले लीजे पैसा, पर सुन, कोई ज्यादा जिद करे नी तो दीजे पैसा, नी तो मत दीजे। अरे हाँ, हाँ भैया, वी ज्यादा ही जिद करेगा नी तो ही पैसा दूंगा मैं, नी तो पैसा नी दूंगा। चारो उखड़ावे का बाद दांगा अपन पैसा उनके। हाँ तो ठीक है, तू मजदूर लेके अपना खेत पे जा, चारो उखड़ा, मैं जब तक इल्ली मार दवा लिया हूँ, काल अपन है नी ओके फेंक दांगा। हाँ ठीक है, मैं जाऊँ। ठीक है। अरविंद, ओ अरविंद, ये कहाँ है? कुआ पे चल गयो कई? हाँ, अरे कौन है? हाँ अजय भाई, कहो। कहाँ जा रियो दांतलो आंतलो लेके? अरे अजय भाई, कल रमेश दा के सोयाबीन में घास उखाड़ने का था और आज पप्पू दा के सोयाबीन में जा रहे घास उखाड़ने। अच्छा यार, तो आज असो करो नी, अपना यहाँ को चारो उखड़ा दो नी यार सोयाबीन को। अरे यार अजय भाई यार, हमने पप्पू दा के यहाँ कर ली और उनसे 4000 रुपये भी ले लिए, अब हम तो उनका यहीं जाएंगा। अरे यार, तम असो करो नी यार, भले 5000 रुपया ले लो और अभी हाल ही ले लो, पर म्हारा यहाँ चलो यार, चारो उखड़ावे यार। अरे नी यार अजय भाई यार, हमने शाम को पप्पू दा से हाँ कर ली, और अगर तमे तमारा खेत को चारो उखड़ानो थो तो तमारे शाम को आनो थो नी। अरे यार, पप्पू दा को काल उखाड़ दीजे, वो खेत कां भाग के जा रियो है, म्हारो उखाड़ दे यार, म्हारे कल इल्ली मार दवा छिड़कनी है, तो ले ई पकड़ 5000 रुपया और चल अभी हाल ही। अरे यार अजय भाई यार, चलो अब तमने म्हारा हाथ में पैसे रख दिया है, चल चलो मैं तमारे खेत पे, मैं घर आती लक्ष्मी के ठुकराऊँ नी, पर मैंने तमारा खेत तो देखियो नी यार। अरे मैं चल तो रियो हूँ तमारी गेले यार, और बाकी का मजदूर उन कहाँ है? अरे वो बाकी का मजदूर है नी, वो रास्ता में है, अपने आगे मिल जाएगा। हाँ चलो तो। चलो चलो। अरे विशाल, रुक रुक रुक, कहाँ जा रियो तू? अरे कई नी, कुआ पे जा रियो यार, सोई में रोज का ढोरो ना जाए, उनके भगावा में मचा रहे हुए। अरे वाह यार, कुआ पे जा रियो, असो करो ना, मजदूरों के एके गेले भेज दूं, मैं रोटी खा के बाद में चल जाऊंगा। यार विशाल, तू कुआ पे जा रियो नी, तो असो कर, इना मजदूरों के थारे गेले कुआ पे ले जा यार, मैं रोटी खा के आ जाऊँ। म्हारा जीना खेत में ज्यादा चारो है नी, वो में बिठा दीजे इनके। अच्छा, तमारा खेत में बिठाना है इनके, तो तम कब तक आओगा? अरे मैं रोटी वोटी खा के ढोर माल के निराव पानी करके ने दफोर बाद ही आऊंगा यार। अच्छा, दफोर तक आओगा तम? चलो ठीक है, तमारा जीना खेत में ज्यादा चारो रहेगो नी, ओम बिठा दूंगा इना मजदूरों ने। हाँ, हाँ, मैं जाऊँ, है नी? हाँ, जाओ। तो चलो रे। सुनो, यो खेत है ओको, एको उखाड़ दो चारो। हाँ, ठीक है। और मजदूर में उन सब के दूँ? हाँ, जाओ, उखाड़ो। अब फंसे बैठो। अच्छा। क्यों रे, तू अभी तक घरे बैठो, तो वहां के जा खेत पे जाके देखो तो उना मजदूरोन कई कर रहा होएगा। अरे भैया, मैंने मजदूरों के खेत पे पहुंचवा दियो थो, जीना खेत में भी बैठा होगा नी, सारो घास उखाड़ दियो होगो अब तक तो उनने। चल अपन देखा। हाँ, चलो। क्यों रे, अपना खेत में तो कोई भी है ही नी और तू तो कह रियो थो सारो चारो उखाड़ दियो अब तक। और क्यों रे, इना विशाल का खेत में तो कणा कहाँ का मजदूर चारो उखाड़ रिया? अरे अरविंद, अरविंद, दोई भाई ने आओ तो। हाँ अजय भाई, आ रियो। हाँ, बोलो, कई दफोर की चाय ले आया कई? अरे, तमारी दफोर की चाय की ऐसी की तैसी, पहला तो या बताओ, केका खेत में चारो उखाड़ रहे तम? अरे दादा, तमारे खेत में तो उखाड़ रहे, तमारे नी याद, क्यों, केको खेत है वो? अरे दादा, यो म्हारो खेत नी है, म्हारो खेत तो यो है, तमे इना खेत में उखाड़नो थो नी। अरे अजय भाई, तमने जिना भैया का हमारे साथ में पहुंचायो थो नी, उने ही बोली हमसे कि इना खेत में चारो उखाड़नो है, पर तम या तो बताओ, यो खेत है केको? अरे बाप रे, म्हारे लगे उना विशाल ने म्हारी गेले झोल कर दियो। ओका खेत में बिठा लिया तमारे, आधी दफोर काम तो तमने ओमे कर दियो। भैया उन, इना खेत में उखाड़ो यार, यो खेत है म्हारो। अरे तमारी, मतलब हमने एक दफोर दूसरा खेत में घास उखाड़्यो। चलो ठीक है, अभी एक दफोर तमारे खेत में उखाड़ देंगा। ले चल रहे हो मैं। आ जाओ, तम भी आ जाओ, यहीं उखाड़नो है, वो दूसरा खेत है को। सुनो रे, अब तमे है नी आधी दफोर का पैसा दांगा हम, दन भर का नी दांगा, आधी दफोर का उना विशाल से लीजो तम। अरे दादा, तम कई दोगा हमारे एक दफोर का पैसा, मैंने तमारे भाई से है नी पूरा दन भर की दिहाड़की ले ली, पूरा 5000 रुपया। अब तम ये बताओ हमारे कि घास उखड़ानी, नी उखड़ानी तो हम घर जाए। क्यों रे, तूने इना मजदूरहुन के पहले ही पैसा दे दिया? हाँ भैया, तमारे से पेलाई तो की थी के वी पेलाई पैसा ले। अरे यार भैया उन, चलो आधी दफोर ही उखाड़ दो जदे। हाँ तो फिर ठीक है, हम उखाड़ के चल जाएंगे घरे। और हमारा माथे है कई, तमने दूसरा खेत में बिठा दे हमारे तो। ले चल रे उखाड़। हाओ। आज तो भैया उना विशाल के अपन छोड़ांगा नी, डेरी में गूंद गूंद के मारांगा। इत्तो बड़ो झोल करियो अपनी गेले, भलमनसाई को जमानो ही नी है।